หวานเฮาเนี่ยไม่พอดี ไม่ผมก็ยังเก่าเฮ็ดอยู่ วัดธรรมเมืองขัน ที่นี่นะ โอ้ งาม อันนี้วิหาร วันนี้มาไหว้ธาตุ มาธาตุ สาธุ ไหว้ธาตุ ธาตุ ธรรมเมืองขัน ธรรม เมืองขัน ธาตุเนื้อธรรม ธาตุเนื้อธรรม ไป ธาตุเนื้อธรรม ไป ไหว้เนื้อธรรม สาธุ มาไหว้มาสาเด้อ ไปทางใด มาฮอดก็ได้กุศลนาบุญเหมือนกันเด้อ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, sampanno sugato lokavidū anuttaro, dhammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sādhu sādhu. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā anumoditabbaṃ sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu, anumodāmi, vandāmi bhante. สาธุ ขอผู้ข้าทั้งหลายมีโชคมีลาภ อยู่ดีกินหวาน มีเงินมีคำ มาจุกนี่กำหนึ่งมา นะ กำหนึ่งเพิ่นว่ามาถึงเลย ว่ามาถึงเลยอีก มา นะ มา สาธุ สาธุ นี่ธาตุธรรมเนาะ ได้ชวนเอาพ่อแม่ศรัทธาไปเมืองลา แล้วก็ดอกเตอร์มหาจรมา ธาตุธรรมเมืองขัน เนื้อธรรม อันนี้ธรรม วิหารนะ วิหารธรรม วิหารธรรมเมืองขันนะครับ เนี่ย คนสร้างไว้ คนสร้าง ว่าศาสนาเจริญรุ่งเรือง